Testimoniança d'un pastre, 1947. 60 ans en darrier. Per lo jove, sembla èstre una eternitat. Innocença de l'atge. Mas per l'istòria, es un pessuquet de temps. Li son tot plen de libres e d'estudis que n'ajudon a la conoissença de Tenda e Briga. Mas avèm encara la fortuna d'aver de gents qu'an viscut l'istòria, que l'an facha. Es ensinda qu'ai fach lo rescòntre de Marius Franca. Assetat sus d'un banquet, regarja la vida, lu pichons que jògon, lu cans que van après lu cats, li vielhas que n'en finisson plus de pastrolhar. A 84 ans, sembla tot de quauqu'un qu'a passat una vida carma e quieta, sensa minga repompèu. Mas la realitat es autra. Mèstre Franca es pastre dau sieu mestier. Es naissut en Briga. Ben vito se n'avisa d'una situacion un pauc especiala. A l'escòla, lu joves si trufon d'eu perque parla esquasi pas italian. Eu emplega lo brigasc. E parier, quora venia d'ivèrn en Valbona, sentia de diferença embe lu joves francés. Coma saupre qu'èra? Es la sieu vida que ne'n dona la clau. La sieu vida èra reglada sus d'aquela dei feas. Metia cinc jorns per anar de Tenda fin a Valbona. Travessava donca doi país. Parlava francés, italian, occitan, piemontés. Fin finala, eu, l'Euròpa, l'a viscuda denant l'ora. Pi, la guèrra es venguda tot chavirar. La sieu votz va mai grava, li lagrimas son pròchi. Un jorn, lu Alemands son venguts lo cercar. Mèstre Franca, avètz doi minutas per pilhar una forqueta, un culhier, una cubertura e devètz venir embe nautres. Una nuech a Niça, pi doi ans da pè de Saint-Jean. Doi ans de travalh, de privacion, luenh dau país e de la familha. Après la guèrra, en lo 1947, Tenda e Briga vivon un moment extraordinari. Lo vilatge èra negre de monde, coma de formigas a l'entorn d'un mocèu de pan. Cadun donava lo sieu avís, sas. N'en conoissi meme qu'an votat quatre còups. Tota la valada èra aquí. Ai meme vist de gents que son venguts de Niça. Lo sera, crits, jòia, musica, tota la nuech. Maugrat tot, li a que si son fach amassar per aver cridat "Vive la France" tròup vito. Pi, aquelu que volion estar italians son partits. Ieu, naissut italian, siáu vengut francés, e quora ai fach de demanda perque siáu estat desportat, cada país mi di d'anar veire l'autre. Aüra, Mèstre Franca es un òme urós. De cen que pòdi veire d'eu, non si sente francés, ni manco italian. Es ben de mai qu'aquò. Tota la sieu vida es lo simbòl de cen que podèm sonar ancuei european.